Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Derɗiraaɓe julɓe, derɗiraaɓe heɗititooɓe, laarooɓe télévision hannde Woyla TV, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jonde meeɗen nde ɗo ɗum jonde timmitinannde jonde saaliinde. Cowle meeɗen, inchallah, ɗe ɗo tokkindiri. E ko no foti ɗum bee maaje boo, inchallah, handitinki hoore meeɗen e handitinki derɗiraaɓe meeɗen julɓe, deydey ko Allah ceniiɗo hannde anndini en. Deydey ko Allah ceniiɗo anndini en, inchallah. Allah ceniiɗo hawtu en her mbarjaari man. Allah ceniiɗo hawtu en her mbarjaari man. Derɗiraaɓe julɓe, en ngalaa lewru teddundu bana lewru suumaye. En ngalaa lewru teddundu bana lewru suumaye. Bal, en nanan ɓe wolwooɓe wolde meeɗen mbi'i lewru ndu ɗo wayrordu suumaye. Wayrordu suumaye, derɗiraaɓe julɓe, naa nyaamen njaren. To en nyaami en njari kam, naa nyannde man nden timminten ɗum. Asee taaskanoɗen suumaye. Asee taaskanaago suumaye ɗum ngam teddugo man. Lewru tamam fuu innde maaru wayrordu suumaye, ngam hannde taaskoɗen, keɓen no nastiren suumaye. Nastiren ndu hannde bee sifa ka Allah ceniiɗo yiɗi, bee ko annabiijo meeɗen sallallahu alayhi wa sallama wasi en. Nder hannde taaskanaago lewru suumaye, nder wayrordu suumaye, derɗiraaɓe julɓe, en mbi'ino tuubu laaɓngu. Tuubu laaɓngu, ɓii Aadamaajo julɗo reenataa haa suumaye waɗa tawda mo bee zunuubaaji. Julɗo sey tuuba diga suumaye waɗaay. Julɗo sey tuuba diga suumaye waɗaay. En mbi'ino tuubu ɗum, ɗum huunde nde ɓii Aadamaajo wondata bee muuɗum diga aran ngeendam muuɗum, caka ngeendam muuɗum e ragare ngeendam muuɗum fuu. Asee nden kam julɗo wondan bee tuubu ndey fuu. Julɗo wondan bee tuubu ndey fuu. To en taaskitake aayaaje bee hadiisaaji annabiijo sallallahu alayhi wa sallam garɗi dow tuubu, tawen annabiijo wolwani julɓe Allah. Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam wolwani mu'mini'en. Tawen annabiijo sallallahu alayhi wa sallam wolwani yimɓe caka-caka'en. Izan, nden kam lewru suumaye haanaay tawa ɓii Aadamaajo julɗo hannde o ɗon jongotiri bee geddal. Sababu ɗum gedde laatiiɗe kuuweteeɗe bee terɗe, walla boo ɗum gedde kuuweteeɗe bee ɓernde. Gedde kuuweteeɗe bee ɓernde kanje ɗe, gedde gonanɗe nder ɓernde kanje ɗe atugo, ngam man waɗi anniya laaɓka, anniya laaɓka ndiiwanka hannde nganyaandi her ɓernde muuɗum. Anniya laaɓka ndiiwanka hannde seko haa ɓernde muuɗum. Anniya laaɓka hannde ndiiwanka hannde mone haa ɓernde muuɗum. Hannde ndiiwanka seko haa nder ɓernde muuɗum. Anniya laaɓka hannde ndiiwanka mawnitaare nder ɓernde muuɗum. Anniya laaɓka ngonka laatiika ndiiwanka riya nder ɓernde muuɗum, riya nder ɓernde muuɗum. Izan, ɓii Aadamaajo sey mara anniya man, e anniya man boo ɗum ruknuwol nder ruknuuji suumaye. Ɗum ruknuwol nder ruknuuji suumaye. Suumaye ɗon mari ruknuuji nayi. En limtan ɗi dammuɗum non, ɓaawo ɗon en tammi jooɗaago dow, derɗiraaɓe. Mbiiɗen aran kam ɗum anniya. Ruknuwol aranol kanjum woni anniya. E anniya boo walaa seko sam, annabiijo sallallahu alayhi wa sallam wi'i: "Innamal a'malu binniyat." Anndu kuuɗe ni taaskititeeɗe haa diina kam bee anniyaaji. Maana kala kuugal ngal kuuweten fuu ngal woodi nanndudu haa al'aada. Kala kuugal ngal diina kuuweten fuu woodi ko nanndata ngal haa al'aada. Ngiiwam woodi ngiiwam diina, woodi ngiiwam al'aada. Hannde haɗitaago nyaamgo ko wi'etee suumaye ɗum ɗo, woodi hannde haɗitaago laatiiɗo suumaye e haɗitaago laatiiɗo boo mo al'aada. Izan nden kam ɗume hannde senndindirta haɗitaago suumaye bee naa haɗitaago suumaye, aw haɗitaago suumaye bee al'aada? Mbi'en haɗitaago suumaye, ɓii Aadamaajo haɗa hoore muuɗum nyaamgo, haɗa hoore muuɗum yargo, haɗa hoore muuɗum weltinoraago bee kore muuɗum. Hannde diga subaha, diga buulol ɗeɗay, bee anniya ɓadaago haa Allah ceniiɗo. Anniya ɓadaago haa Allah ceniiɗo ɗo, kanjum ɗum senndata, anniya ngan senndata hannde haɗitaago meeɗen, derɗiraaɓe julɓe. Izan ɗo woni anniya dammuɗum man. Ɗiɗaɓol man, ɓii Aadamaajo nanngto o nyaamataa, nanngto o nyaamataa, nanngto o nyaamataa, na'am, e nanngto boo o yarataa, e nanngto boo o weltinortaako kore maako. Ɗi mbi'eten hannde laatiiɗi waajibiiji dow ɓii Aadamaajo fuu dow muuɗum, kanji woni ruknuuji suumaye, kanji woni ruknuuji suumaye. E nandi suumaye boo ɗon fuɗɗira bee yiigo lewru, e yiigo lewru boo ɗon mari hannde sarɗiiji tati. Malla maa an ya Abdallahi, ngi'aa lewru man bee hoore maaɗa, malla boo ɓii Aadamaajo adiliijo yi'a lewru man wara wi'e, malla boo hannde lewru wayrordu suumaye ndu ɗo ndu timmina nyalɗe 30. To ndu timmini nyalɗe 30, a anndi janngo kam inchallah ɗum go'oore suumaye. Derɗiraaɓe julɓe, suumaye ɗum teddugo man annabiijo sallallahu alayhi wa sallam holli en ɓural suumaye. Derɗiraaɓe julɓe, julɗo ɗum sey annda ɓural suumaye, ngam huunde fuu to a anndi ɓural muuɗum, a heɓan kuuwanaa Allah ceniiɗo ko umri maa haa man. Yeeso men ɗo hadiiseeji ɗon, en ko'an seeɗa maaji, sharhinen ɗi bo seeɗa, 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 deydey joole meeɗen ɗe ɗo. Hadiisewol arandewol, kanjum woni hadiisewol Abi Hurayra. Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam wi: "Iza dakhala Ramadan," to lewru suumaye nasti, maana to ndu darake, ɗo jonta kam ndu nasti, "futtihat abwabul janna," dammuɗe aljanna fuu maɓɓite. Bana Allah ceniiɗo wi en: "Wa uzlifatil jannatu lil muttaqina ghayra ba'id." Aljanna ɗum jaagnaama, ase ko woni jaage maaka fuu ɓangi. Izan lebbi 11, nder lebbi 11 ɗo fuu, woodaa lewru timmidinndu ndu aljanna maɓɓititte, sey suumaye. Maana man, ɓii Aadamaajo to maaynaama suumaye, en ɗon ngelana mo, in sha Allah, dammuɗe aljanna ɗon maɓɓiti. Maana man, o yaha o nasta tan, o yaha o nasta tan. Ase heɓgo maaya nder suumaye bo ɗum alaama timmoode woonde her meeɗen juulɓe. Ɗum alaama timmoode woonde. Izan dammuɗe aljanna fuu maɓɓite, "wa ghulliqat abwabun nar," dammuɗe yiite bo maɓɓe. Izan her ɗo, ase aljanna ɗum ɗum ɗon. Naa nyande darngal Allah ceniiɗo tagata aljanna. Aljanna ɗum ɗum ɗon. E aljanna bo kanjum woni kempe kala ɓii Aadamaajo muuminiijo fuu ko yeloto. Nasta aljanna, maaya nasta aljanna, kanjum woni kempe, kanjum woni gaaya, kanjum woni hande kempe annabo'en, kempe annabo'en fuu. Ngam man waɗi ɓii Aadama'en muumini'en ɓuran malaa'ika'en, ngam malaa'ika'en huuwanooɓe muumini'en nder aljanna. Hakke teddugo saare man, ɓe'en woni huuwooɓe man, huuwooɓe man hande ɗum malaa'ika'en, malaa'ika'en. Izan Allahu subhanahu wa ta'ala wolwani en mooƴƴi aljanna. Doole ɓii Aadamaajo juulɗo, sey o siftora ko woni aljanna, sey o taaskito hande mooƴƴi aljanna ko Allah ceniiɗo wolwani haa Qur'an, ngam ɓernde maako laato solanaande aljanna ka ɗo, dayitinan mo nde ɗo. Izan dammuɗe aljanna fuu maɓɓite. Dammuɗe aljanna bo ɗe noy? Dammuɗe aljanna bo ɗe jeetati, ɗe jeetati. Izan ɗe fuu ɗe maɓɓite. Kanjum Allah ceniiɗo wolwani en hande haa suratu Zumar, ragare suratu Zumar, Allahu subhanahu wa ta'ala wolwani haala aljanna e dammuɗe aljanna: "Hatta iza ja'uha futtihat abwabuha." Na'am. Aljanna ka, to ɓii Aadamaajo nasti ka, mbi'a ɗum: "Tibtum," on ceyake, on cenake, "fadkhuluha khalidin," naate aljanna ka ɗo yaake mooɗon on duumiiɓe. Nden hande lewru suumaye ndu ɗo daraja maaru, "wa ghulliqat abwabun nar." Yiite bo, dammuɗe muuɗum maɓɓite. Ase yiite nge ɗo nge ɗon. Ase yiite nge ɗo, bana Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam wi en haa Bukhari, yiite nge ɗo nge wulliti haa Allah ceniiɗo, nge wi yoga am nyaami yoga. Allah ceniiɗo hande duŋani nge puufanɗe ɗiɗi, foofande woore ma kayre maateten jaangol dabbunde, foofande woore bo kanjum maateten hande jayngol an aw nguleenga ceeɗu. Izan yiite nge ɗo bo nge maɓɓe, dammuɗe maage maɓɓe, dammuɗe maage maɓɓe. Nyande darngal en anndi yiite warete. Nge woodi 70,000 zimamin, fi kulli zimamin ala yadi 70,000 malak. Izan ɗum huunde hulniinde, ɗum huunde hulniinde, ɗum huunde ɓii Aadamaajo, ɗum dangay Allah ceniiɗo nga haɓɓata hande dangay'en muuɗum. Ɗum ngi'a dangayji duniya no nga'i. Izan noon hande yiite bo ɗuuɗi ko Allah ceniiɗo waddi hande haala yiite haa Qur'an. Allah ceniiɗo holli en hande callalluuji yimɓe yiite ko ngondata her muuɗum, goyli yimɓe yiite ngonata her muuɗum. Kadi ɗum fuu ɗum maɓɓe, alaama, in sha Allah, famɗugo kuugal kallungal. Nden Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam wi: "Wa suffidatish shayatin." Seyɗanji bo kaɓɓe. E riwaya ngon nga waddi "maradatush shayatin," dundari nder seyɗanji. Almuhim, seyɗanji bo kaɓɓe, e walaa seko sam kala ɓii Aadamaajo muuminiijo juulɗo fuu ɗon leppito ko yedduɓe Allah ceniiɗo bo sarri maɓɓe ɗon famɗa haa Ramadan. E foti goɗɗo ƴama wi'a: "E ko waɗi en ɗon ngi'a hande yimɓe feere ɗon ngedda Allah ceniiɗo?" Jawaabu man gaye ɗo ɗon, deerɗiraaɓe, naa ɗum jawaabu canga. En anndi hande naa seyɗan feere muuɗum laatoto, naa seyɗan feere muuɗum laatoto hande fooɗata en yaara en gedde. Ase seyɗan bo nder yaarooɓe en gedde, amma naa kangel feere maagel. Ngam man waɗi hande al'aadaaji kalluɗi, al'aadaaji kalluɗi, tokkanaago giɗaaɗe muuɗum, bana hande ɗo fuu nder sababuuji hande e yerɓugo yimɓe hande haa yiite, aw yerɓugo yimɓe haa yeddugo Allah ceniiɗo. Izan saatugo teddugo lewru man, seyɗanji kalluɗi bo hande padde, e ɗum man bo ɗum huunde nde ɓii Aadamaajo leppititto, ngam hande walaa dewal laatiingal ɓurngal ɓadaago Allah ceniiɗo bana hande suumaye. Ɓii Aadamaajo feerwan feere muuɗum bo, feerwan feere muuɗum bo en ngi'an o yewataa suumayeere maako kadi. Ngam man Allah ceniiɗo wi: "Illas sawma illa fa innahu li wa ana ajzi bihi, wa ana ajzi bihi." Deerɗiraaɓe juulɓe, en cendiray hande waddugo ɓural suumaye, ngam hande nyalɗe nayi walla bo nyalɗe tati woni yeeso meeɗen hidde kolle suumaye waɗa. Ngam man waɗi en ngiɗi ha ciftoren hande ɓural suumaye nduɗo, suumaye nduɗo. Allahu subhanahu wa ta'ala wi en dow ɗemngal annabijo meeɗen sallallahu alayhi wa sallam, hadisol Abi Hurayra gangol ha sahih, annabijo sallallahu alayhi wa sallam wi: "La khalufu fami sa'imi atyabu inda Allahi min rihil misk." Kaccenga hande hunduko cuumiɗo ɓuran senago ha Allah ceniɗo rihu urdi ɓurndi ɗuuɗgo welgo, kayri wi'ete misikri, kayri wi'ete misikri. Idan kaccenga ngaɗo, moodiɓɓe bana Ibnu Hajar e tana muuɗum, ɓe mbi na kaccenga ngonannga ha hunduko, kaccenga ummotonga ha nder, ummotonga ha nder, kanga ngan wolwana, kanga ngan wolwana. Na hande ɓii adamajo watta siwakewal ngam hande taata kaccenga maako sanjo, la, kaccenga nga weelo watta nder reedu ɓii adamajo ha yotto ɓernde muuɗum, kanga wolwante ha ɗo, kanga wolwana: "La khalufu fami sa'im atyabu inda Allahi min rihil misk." Ɓuran senago ha Allah ceniɗo rihu hendu misikri. Allahu subhanahu wa ta'ala wi, hadisewol kudsinkewol, innama, andu, yazaru, cuumiɗo o ɗon acca shahwatahu, suuno maako, o ɗon acca suuno maako. Idan mbi'en hande suuno maako kanjum woni weltinorago be kore maako. En andi bo, weltinorago ɗon fuɗɗira be daarɗe, ɗon fuɗɗira be daarɗe, ɗon fuɗɗira be meemgo, ɗon fuɗɗira be hebbago. Ngam man ɓe nganyani ɓii adamajo derke o hebbo kore maako ko ɗum halal bo, ɓe nganyani mo ɗum. Idan o acca suuno maako. Suuno ɗum, ɗuuɗɗum ha tawten ha Qur'an fuu Allah ceniɗo holli en na ɓii adamajo tokkanto giɗaaɗe muuɗum: "Fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wattaba'u shahawat." Tokkanago suunoji ɓii adamajo yaaran ɗum ha ɓelli. Kanjum waɗi aljanna kam ɗon fiilitira be suunoji, aljanna ɗon fiilitira be suunoji. Idan, innama yazaru, juulɗo o acca shahawatahu, suuno maako, wa ta'amahu, e nyamdu maako, o acca nyamdu bo, wa sharabahu, e njaram maako fuu, o acca ɗum min ajli, ngam am. Her ɗo deerɗiraaɓe juulɓe, ase suumaye ɗum, hadisol ngol ɗon holla en ɓii adamajo juulɗo sey suumo ngam Allah ceniɗo, sey hesɗitina anniya muuɗum, sey siftora ɗon wondi be anniya kanko o ɗon jogi suumaye. Na en ɗon ngi'a to nangarɗam ta'i, mbi'en nangarɗam ta'i, e non suumaye bo ɓii adamajo sey yenda be hakkilo muuɗum, anda hande ɗum huunde mawnde. Bal moodiɓɓe mbi, bana Ibnu Hajar e ko nandi e muuɗum, ɓe mbi wooda huunde fuu ɓe ɓaɗori ɗum be hande be suumago. Heeferɓe cuumantako labbi muuɗum, heeferɓe cuumantako labbi muuɗum. Idan suumaye ɗum huunde jongotirnde be ɓural. Ɓural bo mbarjaari muuɗum wala keerol: "Innama yuwaffa sabiruna ajrahum bi gayri hisab." Allahu tabaraka wa ta'ala wi ha hadisol ngol: "Fa siyamu li", suumaye ɗum ngam am, "wa ana ajzi bihi", min on warjoto ɗum. Idan mbarjaari mawndi: "Kullu hasanatin", kala boongal fuu, "bi ashri amsaliha", be 10 bana boongal man. Hande boongal booɗɗe: "Alhasanati yuzhibna sayyi'at", kuuɗe booɗɗe nattinan kuuɗe kalluɗe. Annabijo sallallahu alayhi wa sallam, nde o wasi Abu Zarri, o wasi hande Mu'az bnu Jabal, o wi ɗum: "Wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha." Tokkin kuugal kallungal fuu, kuugal boongal wara moyta ɗum. Idan kala boongal fuu, diga gootel ni ha 10, ha yaago ila 700 di'fin, ha cowi 700. "Illa siyama", sey suumaye, "fa huwa li", kanjum kam ngam am, "wa ana ajzi bihi", min tan warjoto ɗum. Idan to a ɓii adamajo juulɗo, a waɗi anniya, anniya laaɓnga, a hande a suumake suumayere laaɓnde, a hande a nafi nafilaje laaɓɗe, hande a sumtorake sumtoraki laaɓki, a nyalli a toonyaki goɗɗo, a wolway, a numay kalluɗum, mbarjaari maaɗa wala anduɗo ɗum sey Allah ceniɗo. Allah ceniɗo wi: "Illa siyama fa innahu li, fa huwa li", suumaye ɗum ngam am, "wa ana ajzi bihi", min tan warjoto ɗum. Maana man, suumayere laaɓnde be sarɗiji laaɓɗi, be hande ruknuji laaɓɗi, ɗum wala mbarjaari man, ɗuuɗgo man, wala anduɗo ɗum sey Allah ceniɗo, sey Allah ceniɗo. Idan kanjum o wi: "Fa huwa li wa ana ajzi bihi." Idan deerɗiraaɓe juulɓe, en fuu hadiseji ɗi, enen ɗi mbolwanta, enen ɗi mbolwanta. Sahabo'en annabijo sallallahu alayhi wa sallam wonduɓe be maako, waɗɓe hijra be maako, hande haɓɓe ngam maako, hande haɓɓe ngam diina kaɗo, annabijo wolwani ɓe hadiseji ɗiɗo, ɗi ndoggi ha ɗi ngari ɗi njotti zamanu meeɗen ɗo. E tata numen ma hadiseji ɗo, woɗɓe feere ɗi mbolwanta. Enen ɓen ɗi mbolwanta, deerɗiraaɓe, bana ɗi ɗon mbolwana en hande ha Yahunde, ɗon mbolwana yimɓe Marwa, ɗon mbolwana yimɓe Madina, ɗon mbolwana yimɓe Makka. Wooda o be o, kala gooto nder meeɗen fuu, juulɗo fuu, responsable. Hadiseji annabijo wolwi ɗiɗo, enen o wolwani ɗi, enen o wolwani ɗi. To a yiɗi an Abdallah, ha laatoɗa an bo nder ummatore Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, laatoɗa an bo a ceedotooɗo nyande darngal annabo'en fuu njottini: "La nufarriqu bayna ahadin min rusulihi." Idan sey hande ngunda be hadiseji ɗi, maata ɗi, paama an on annabijo sallallahu alayhi wa sallam wolwani ɗi, cuumoɗa suumayere laaɓnde. In sha Allah, Allah Ceniiɗo hokke mbarjaari ndi walaa hande keerol. En anndi her duniya ɗo, jawro fattude to wi hokkete, ma anndi huunde man ɗuuɗnde. Laamɗo lesdi ma to wi hokkete, ma anndi huunde man ɗuuɗnde. Laamɗo laamɓe kanko woni Allah Ceniiɗo wi: "Illas sawma fa innahu li wa ana ajzi bihi." Sey suumaye, kanjum kam ngam am tan ngaɗoton ɗum, e min on tan bo warjoto ɗum. Izan mbarjaari man walaa no foti, kanjum: "Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bi gayri hisab." Munyɓe, kamɓe woni suumiiɓe, Allah Ceniiɗo hokka ɓe mbarjaari maɓɓe walaa hande lisaafi. Hadiisewol meeɗen hande tataɓol lattingol ngol har jonnde men ɗo, kangol woni hadiisewol Abi Hurayra fahin. Allah Ceniiɗo yerde mo, o wi, Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam wi: "Assiyamu junnatun." Suumaye ɗum wawarde, suumaye ɗum darganawal. Bee wolde zamanu hande mbi'en suumaye ɗum anti-balles. Suumaye ɗum wa'i ba ɓii Aadamaajo juulɗo bana o ɗon ɓorni huunde nde hande aybe fuu heɓataa mo, aybe fuu heɓataa mo, aybe fuu heɓataa mo. Izan non suumaye wa'i. "Fa iza kana ahadukum sa'iman", to gooto mooɗon ɗon suumi. Nanu ma deerɗiraaɓe juulɓe. To gooto mooɗon ɗon suumi, Annabiijo wi: "Fala yarfus", taa hande o waɗa rafas. Ko woni rafas? Ɓe mbi alkalamul qabih, boliiɗe kalluɗe. Juulɗo suumiiɗo, ɗemngal maako suumoto. Kanjum woni ɗemngal man ngal wolwataa boliiɗe kalluɗe. Ngal wi'ataa goɗɗo ɓii rawaandu, ngal wi'ataa goɗɗo nii maa, ngal wi'ataa goɗɗo bee bolle, goɗɗo ɗan duniya masalan. Ngal wi'ataa, ngal wi'ataa, ngal wi'ataa, ngal wi'ataa. Kanjum woni alkalamul qabih, boliiɗe kalluɗe. Wash-shatmu, non huɗgo. Ɓii Aadamaajo juulɗo huɗataa goɗɗo to o suumi. Wal khana, non aybe. Jooɗo aybina wayne. Wayne kam nani wa'i, wayne kam nani wa'i, wayne en nani nga'i, ɓeya ni en kam nani nga'i. A suumi, alhaali boo a suumi, ɗo fuu a waɗi rafasu, a usti suumaye maaɗa. Wal ghibatu, non nyoore. Ɗon jooɗi, en anndi jooɗe men fuu ngardi ɗum joore nyoore, wayne na waɗi ni, wayne na ni heɓi ɗum, wayne ni. Annabiijo biiɗo nyoore boo: "Zikruka akhaka bima yakrah." Wi'ango deerɗa ko wanyi, wi'ango deerɗa ko wanyi. Ta wi'ani deerɗa ko wanyi, ɗum woni a nyo'i mo. Wal jafa'u, e taƴendam. E taƴendam, goɗɗo wara silmino dow mooɗon, "Assalamu alaykum," wi'a: "A, noy waye? A jamo na?" Naam, ɗo ɗum taƴendam. Ko woni waajibi, goɗɗo to wi maa "Assalamu alaykum," mbi'aa mo "Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh." Naa hande goɗɗo wi'e wayde "Assalamu alaykum," hande taƴa dow maako lattoɗa a taƴi ɗum, wi'a: "A, noy waye? Noy soobaajo? Noy?" Ɗo ɗum taƴendam. Ɗo naa ɗum gikku juulɓe, ɗo naa ɗum gikku juulɓe. Pottal moodiɓɓe potti, to ɓii Aadamaajo silminake dow maaɗa, mbi'aa mo "Wa alaykum salam." E nder masiibooji keɓɗi en deerɗiraaɓe juulɓe, mbarjaari ɗum ndi keɓeten ndi her ɗo, goɗɗo wi'e "Assalamu alaykum," mbi'aa mo "Yo aamiin, wa alaykum salam." Toy keɓɗa aamiin man? Aamiin kam to liman janngi suurawol Fatiha timmini, ɗon ngatten aamiin. Amma naa naa to goɗɗo silminake dow maa boo mbi'aa mo aamiin, ɗum huunde nde walaa, Seyɗan wari loowi nder hande har meeɗen. Izan, sey daaytaago ɗum. To goɗɗo wi maa "Assalamu alaykum," mbi'aa mo "Wa alaykum salam." A wi'ataa mo bonjour, a wi'ataa mo bonsoir, a wi'ataa mo noy waye ni. Nden hande Ibnu Hajar wi: "Wa an tughdiba sahibaka," ɓernina goɗɗo maaɗa, "bima yasu'uhu," ko mettata mo. Ɗum man fuu nder toy ɗum woni? Ɗum fuu nder rafasu ɗum woni, ɗum huunde haɗaande haa suumaye. Meere non ɓernina goɗɗo, meere non ɓernina goɗɗo. Masalan a ɗon laanya moota, njokkoɗa goɗɗo, woodi ko sargi mo, ndaroɗa a ɗon waɗa sonnerie, a ɗon waɗa sonnerie haa mettina mo ɓernde. Masalan, aw mbi'aa mo kalimaaji lakasɗi, aw, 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 ɗii ɗo fuu ɓii Aadamaajo cuumiiɗo wattaa ɗi. Wal mira'u, non jokkirgol haala. Laarani maa, laaranay maa fuu an kam a waaboto, laarani maa, laaranay maa fuu hande a jokkiran. Izan, ɗii ɗo seeɗa hande ko latti kaɗa-ɗum nder suumaye meeɗen, to en ngiɗa suumayeeru ndu, ndu latto hande ɗum suumayeeru woondu. Nden o wi: "Wala yajhal," taa ɓii Aadamaajo dulla, yaani taata huuda bee majjere, taata huuda bee majjere. En anndi nafsu meeɗen iyan en haa kuuje kalluɗe ndey pat. En anndi majjere boo ɗum huunde on lattinde aybeere, koo majjuɗo maa o jaɓataa wi'go hoore maako o majjuɗo. Ko a mbiiɗa mo fuu, ya kanko fuu na o anndi. Naam, izan, fala yajhal, wala yajhal. Taata o dulla, taa o huuwa kuugal majjuɓe. "Fa in imru'un qatalahu aw shatamahu, falyaqul inni sa'imun, inni sa'imun." To goɗɗo hande haɓi bee maako, malla boo hande jokkiri bee maako, huɗi mo, yo o wi min ɗo mi suumi. Her ɗo moodiɓɓe ngaddani en ra'ayuuji ɗiɗi. Ra'ayuwol aranol, o maɓɓita ɗemngal maako, o wi'a ɗum: min ɗo sike mi suumi wayne, min ɗo sike mi suumi wayne, min ɗo sike mi suumi wayne. Ɗo wajhuwol aranol. Wajhuwol ɗiɗaɓol, en mbi o siftora nder ɓernde. O siftora nder ɓernde, taata o jaabo oya man ɗo, ngam kanko kam o suumi. E to haa suumayre maako timmida, latta suumayre laaɓnde boo, sey to lattake o yejjiti majjuɗo kam. En anndi haa Qur'an, Allahu tabaraka wa ta'ala bolwo en muumini'en. "وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما." Jeyaaɓe Allah ceniɗo, ɓen yahanɓe har lesdi be de'ende. "وإذا خاطبهم الجاهلون", to majjuɓe mbolwani ɓe bo, "قالوا سلاما", ɓe mbiya ɗum jam. Yaani, aya ngoɗka bo wi: "سلام عليكم لا نبتغي الجاهلين." Ɓe mbiya ɓe jam woni dow moɗon, min ngala haaje majjuɓe, min ngala haaje jokkirgo be moɗon dow majjere moɗon nde njooɗiɗon dow muɗum. Kadi derɗaɓe julɓe, suumaye ɗum huunde hande lattinde, jongotirnde be hande dewe feere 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 feere, noone feere feere. E nder dewe man, derɗaɓe julɓe, ɓi adamajo daayito kallungal fuu. Ngam daayitaago kallungal kanjum bo nder dewe ɗum woni. Nder hande dewe man, ɓi adamajo lismo boɗngal fuu. Nder dewe man, ɓi adamajo ɗuɗɗina jangugo Qur'an. Na'am, annabijo sallallahu alayhi wa sallam wanyani en ɓi adamajo timmina Qur'an gaa'e nyalɗe 3, gaa'e nyalɗe 3. Amma nyalɗe 3, ɓi adamajo timminan Qur'an. Idan to o timmini Qur'an nyalɗe 3, mbi'en nyalɗe noy o mari ha suumaye, o woodi timminanɗe 10, o woodi timminanɗe 10. To en hande en multiplier, en njaari mbarjaari man, to en mbarjaari, miliyarji mbarjaari o mari. Miliyarji mbarjaari o mari, ngam harfeere woore fuu mbarjaari 10, harfeere woore fuu mbarjaari 10. Hidde ko Qur'an timma ɗo, mbarjaari noy o mari? Qur'an timma nde ɗiɗi noy, tati noy, nayi noy, jowi noy, jeego noy, jeeɗiɗi noy? En andi ko hande reeta franc ɓe ndokkanno goɗɗo ha aya fuu, yimɓe pat janganno Qur'an, wala sekko. E noy mbarjaari ngondi ha Allah ceniɗo, derɗaɓe julɓe? E noy mbarjaari ngondi ha Allah ceniɗo? Nder man hande e darago jemma. Darago jemma bo en mbi ɓe to ɓi adamajo wawan juula ha saare muɗum, ɗum ɓurata. To o wawan o juula be yimɓe saare maako, ɗum ɓurata, mbarjaari man ɗon ɓurata. E non hande, na hande ɗo man ɗo, kala nafila fuu to goɗɗo wawan juula ha saare, non ɓurata. E non hande nder barjaari, nder ko ɓi adama ɗaɓɓirte lewru suumaye, hande juulo jemma ɗe mbiɗen, ɓi adamajo ɗaɓɓitirama ɗe. Nder man mbiɗen, hande wayraago. Wayraago bo annabijo wi: "تسحروا فإن في السحور بركة." Ngayre, wayraago ɗum woodi mbarjaari. Maana man, ko sendindiri hakkunde suumaye meɗen be suumaye yimɓe defte, annabijo sallallahu alayhi wa sallam wi: "السحور", wayraago. Yaani wayraago ɗum huunde hokkoore cuumiiɗo sembe. E to a mari sembe bo, na a wawan huugo dewe ɗuɗɗe. Na'am, a wawan margo dewe ɗuɗɗe. E to a sande a wayraaki bo, na a laatoto a tampuɗo, a nyallan waalaago, wala dewal mbalɗa waɗgo. Ɗo kam misalu nga keɓtuɗen, accu ande ɗum lismitaago ko Allah ceniɗo umri en. Idan, derɗaɓe julɓe, hande e non hande nder suumaye, latti nder sunnaji suumaye, ɓi adamajo yaawa yargo to yakkikini mangariba waɗi. Goɗɗo sakitittako haa koode ngaɗa, wi'a kanjum hande sakitake sumtaago. La, to naange muti kam, haala timmi. To naange muti kam, haala timmi. Idan annabijo sallallahu alayhi wa sallam wi, yimɓe luttiran be hayru fanno ɓe ɗon hande ngayro, e hande ɓe ɗon njaawa ɓe cumto. Na yaawa sumtoro, ɓi adamajo diga mangariba waɗayi, naange mutayi non, ummo ukku har kuje sumtoro be maaje. E nden ɓi adamajo sumtorto dibinoje to wawan, e to o wawata bo o sumtorto be ndiyam. E kadi, nder hande kuje boɗɗe suumaye, ɓi adamajo to o wawata jangugo Qur'an bo, mbi'en mo o heɗo, mbi'en mo o heɗo Qur'an, mbi'en mo o heɗo Qur'an. Alhamdulillah, ha zamanu men ɗo, Qur'an wari buutake. Moodiɓɓe men ɓoyma to keɓno ɗum, hande ngettanno Allah ceniɗo ko ɗuuɗi. Ala, enen bo en ngettay Allah ceniɗo. Har téléphone ma a nanan Qur'an, har radio a nanan Qur'an. Na'am, to a non to a heɗitake Woyla TV, a laari ɓe ɗon waɗa tafsir bo, ɗum bo a nasti nder hande janguɓe Qur'an non. A nasti nder janguɓe Qur'an, kanjum man bo, ɗo man bo fuu ɗum dewal ngal colneteɗa suumaye kam. Suumaye kam, an hande hajja, an mayramjo, an hande mallum, an, on ɗon saare, ndaare hande ko télévision, ndaron tafsir bo, onon ɓen ngoni dow nango ayaje, nango tafsir ayaje ɗo, kanjum man bo, on ɗon nder hande moƴƴere mawnde nde Allah ceniɗo wi: "وإذا قرئ القرآن", to Qur'anire jangama, "فاستمعوا له", keɗite nde, "وأنصتوا", moƴƴitine heɗaago. Ɗume mbarjaari man? "لعلكم ترحمون", hakiika onon ɓeɗo on kinnema. Idan, nden kam nder lewru suumaye, juulɗo fuu faggoto mbarjaari deydey ko wawata. E hande ɓurduɗo ha men bo, paggiɗo ko ɓurata ɗuɗgo. Kadi her ɗo yimɓe nandattirta na be woodgo dawraji, na be kaza, be kaza, be woodgo calaje, be woodgo mota, ko watta en ɓurdindiren ha Allah ceniɗo kam, hulgo mo e ɓadaago mo be ɓernde laamnde. Inchallah en timmitinan joonde meɗen ɗo be ɗo, inchallah. Hidde ko keɓen joole goɗɗe feere bo ɗe njokketen her ɗon. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.